गिरफ्तारी दे बर स्वयं आवत हे, त एकर मन के दादागिरी ल देखव, जानो मानो अपने मन गिरफ्तार करके लावत तइसे टाइप के बस सुलूक। अब मोर संग संग मोर पूरा छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना, पूरा छत्तीसगढ़िया समाज ला गर्व हे कि अइसे लइका पैदा करे हे जे छत्तीसगढ़ियावाद ला आज अलग जगाइस हे अउ हम ला दहाड़े ल सिखाइस हे। छत्तीसगढ़ महतारी के आजादी बर 5000 इनाम रखत हे, भारत देश के आजादी बर हमर पुरखा मन बर 5000 के इनाम रखिस, त बहुत बड़े गर्व के बात हरे। अउ एक कहावत सुने हो, "डॉन को पकड़ना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है।" ओला 11 राज्य के पुलिस खोजत रहिस हे, हमर भैया ल 12 राज्य के पुलिस खोजत हे। जो बयान रहिस, ओ बयान एकदम साफ रहिस हे, स्पष्ट रहिस हे कि कौन है मछली वाला भगवान अउ कौन है अग्रसेन महाराज, हमन नहीं जानन। बस ओतके रहिस हे। लेकिन ओला तोड़ मरोड़ के अइसे दिखाइस कि हमारे भगवान को गाली दे रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, दुनिया भर के लिखिस। अउ काकर बर आहे तहु ल देखव, चोरहा लबरा तोमर बर, नाम लेना भी पसंद नहीं करंव अइसने मन के, ओकर बर आहे, वो अभी भी घूमत हे। ओला गिरफ्तार करव ना जी, जानो मानो तुही मन गिरफ्तार करे हव। भाई, अत्ता दिन ले तो पकड़ नहीं सके हो, जब गिरफ्तारी दे ल आवत तो जानो मानो हमन गिरफ्तार करे हन, तइसे टाइप दादागिरी करके भाई मन के कपड़ा ल फाड़त हो, धक्का मुक्की करत हो, का करो? जोहार छत्तीसगढ़ संगवारी हो, मोर नाम है कान्हा राजपूत, आप मन देखो सीजी भास्कर। छत्तीसगढ़ में ना एक सवाल बहुत दिन ले चर्चा के विषय रहिस हे कि कहाँ है अमित बघेल। अमित बघेल एक इंटरव्यू में कहे भी रहिस हे कि मैं बहुत जल्द अपन गिरफ्तारी देने वाला हूँ। तारीख भी तय कर दे रहिस हे, तारीख दे रहिस हे 5 दिसंबर। आज तारीख 5 दिसंबर है, हमन खड़े हन देवेंद्र नगर थाना के सामने में। आज अमित बघेल यहाँ आइस हे, गिरफ्तारी दीस हे, लेकिन सवाल ये उठथे कि अपन गिरफ्तारी दीस हे, त पुलिस वाला मन ओला गिरफ्तार करे हवे, काबर कि दोनों पक्ष के बात उठत हे। बता भाई, का होइस हे, टिकेश? देखो गा, भैया स्वयं बोले रहिस, आप सोशल मीडिया में देखे होहू कि मैं 5 तारीख के आवत हूँ गिरफ्तारी दे बर। जब आइस, त मैं का कहा हूँ, पुलिस वाला मन के नाकामी कहा हूँ कि का कहा हूँ, समझ नहीं आथे। जब भैया गिरफ्तारी दे बर स्वयं आवत हे, त एकर मन के दादागिरी ल देखव, जानो मानो अपने मन गिरफ्तार करके लावत तइसे टाइप के बस सुलूक। सेनानी मन के कपड़ा मन ला फाड़ दे हे, अउ का बताऊं, अउ जब भैया स्वयं कहाथे गिरफ्तारी दे बर आवत हव, अइसे करके, तो ये मन ला अइसन गाड़ी उतर नहीं पाए रहिस हे। गाड़ी ल नहीं उतर सके हे, अउ धकेलत हमर सेनानी भाई मन ला, हटो, हटो, जानो मानो अपने मन गिरफ्तार करत हे। अउ ये पुलिस वाला मन के नाकामी हरे, तइसे किथव, 12 राज्य पुलिस खोजत हवे किथे अमित बघेल जी ला। लेकिन अभी तक ले पकड़ नहीं पाइस। जब अमित भैया स्वयं गिरफ्तारी दे बर आवत हे, ते मन जानबूझ के, जानो मानो हम भी मन गिरफ्तार करे हन, तइसे टाइप के बर्ताव करत हवे। अउ 5000 रुपये इनाम रखे रहिस हे अमित बघेल बर, जे खोज के लाही तेल 5000 देबो, अइसे के भगोड़ा घोषित करत हे। अब देखो, अंग्रेजी हुकूमत में जब भारत देश के आजादी बर कइयो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी मन ह लड़ाई लड़त रहिस हे, तब आजादी करइया मन जब भूमिगत होए, तेला भगोड़ा घोषित करे, मोरल डाउन करे बर। वो 5000 इनाम छत्तीसगढ़िया मन बर, वो हमर अमित बघेल जी के बर गर्व के बात हे। जब छत्तीसगढ़ महतारी के आजादी बर 5000 इनाम रखत हे, भारत देश के आजादी बर हमर पुरखा मन बर 5000 के इनाम रखिस, त बहुत बड़े गर्व के बात हरे। अउ पुलिस वाला मन के नाकामी के बात हरे कि 12 मुल्क के पुलिस खोजत हे। एक कहावत सुने हो, "डॉन को पकड़ना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है।" ओला 11 राज्य के पुलिस खोजत रहिस हे, हमर भैया ल 12 राज्य के पुलिस खोजत हे। अच्छा भाई, एक बात बताओ, आज एक एहू खबर आइस हे, दुखद खबर आवे, अउ पूछे में भी एक ठी संकोच कस लगथे कि आज अमित बघेल के माता जी के निधन हो गे हवे, ओकर बावजूद आज झूमाझटकी स्थिति, अपन गिरफ्तारी दे बर स्वयं आए रहिस, ओकर बावजूद ऐसा स्थिति निर्मित होइस हे, का कहि एकर ऊपर में? सबले पहली तो आप सही बोले, बहुत दुख के बात हे, लेकिन वो महतारी ऊपर मोर गर्व हे। अउ मोर संग संग मोर पूरा छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना, पूरा छत्तीसगढ़िया समाज ला गर्व हे कि अइसे लइका पैदा करे हे जे छत्तीसगढ़ियावाद ला आज अलग जगाइस हे अउ हम ला दहाड़े ल सिखाइस हे। अउ एक अउ बात, अभी मैं देखे थोड़ा देर पहली दैनिक भास्कर लिखे हे कि अमित बघेल गिरफ्तार। गिरफ्तार नहीं करे, सरेंडर करे। अउ ओकर वीडियो वायरल होही, मोर जतका मीडिया वाला भाई हे, सब वीडियो बनाए हे। यकीन नहीं हे दैनिक भास्कर समाज चलाने वाला मन ला, तो ओ वीडियो में देख लू। आप मन गलत छापे हो, गलत सुधारो अउ लिखो कि अमित बघेल सरेंडर किया है। ये आप गलत लिखे हो कि वो गिरफ्तार हुआ है करके। ये बहुत गलत बात हे। मैं अउ मोर साथ साथ पूरा छत्तीसगढ़िया मन हमेशा ये चीज ला देखत आए, हमेशा छत्तीसगढ़िया मन सन गलत होए, जब भी कुछ अच्छा काम करथन गलते छापथे। अमित बघेल के बयान, ओ दिन के जो बयान रहिस हे, ओ बयान एकदम साफ रहिस हे, स्पष्ट रहिस हे कि कौन हे मछली वाला भगवान अउ कौन हे अग्रसेन महाराज, हमन नहीं जानन। बस ओतके रहिस हे, लेकिन ओला तोड़ मरोड़ के अइसे दिखाइस कि हमारे भगवान को गाली दे रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, दुनिया भर के लिखिस। अउ कहाँ कहाँ FIR नहीं होय, तेला आप मन जानत हो। ये बहुत गलत होइस हे। अउ संगे संग पूरा वीडियो बने हे, हमर भाई मन जतका झन न्यूज चलाथे, ओमन सब डालबो बोले हे। अउ मैं सबसे निवेदन करत हांव कि आप मन डालो, अउ जो पुलिस वाला मन जो गलत करे हे, ओला दिखाव। जेन व्यक्ति छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना बना के, एक संगठन बना के छत्तीसगढ़िया समाज बर लड़त हे, संगे संग ई पुलिस वाला मन बर कई बार लड़ाई लड़े हे, कई बार आंदोलन करे हे, लौठी रैली, थूको रैली, अनेकों रैली करे हे, ई पुलिस वाला मन बर सहयोग करत करत आवाज हुई अमित बघेल ला। ये पुलिस वाला मन इतना जानो मानो, अब का बोला, जानवर है कि चोर है कि डकैत है कि का है, लूट डकैत करके आए ऐसे टाइप से। लगता है कि अमित बघेल के अलावा कोनो और राजनेता होतिस तो ओकर संग इसने व्यवहार होतिस? मोला तो नहीं लगे। नहीं हुआ है भाई। ऐसे कभी नहीं हो सके। दिखावत आ हे यहाँ। वो तो डंके के चोट में पुलिस वाला मन ला धमकी दे रहिसे। अब देखो वो सोशल मीडिया के माध्यम से का उखाड़ पाइस हे। वो छत्तीसगढ़ में घूमत हे, गांव गांव इकट्ठा करत हे। अउ काकर बर आहे तहूँ ल देखो, चोरहा लबरा तोमर बर, नाम लेना भी पसंद नहीं करन अइसने मन के, ओकर बर आहे। वो अभी भी घूमत हे। ओला गिरफ्तार करो ना जी। अमित बघेल स्वयं गिरफ्तारी दे ल आ हे, तेला गिरफ्तार हमन करेन कि तुमन देखावत हो, तुम्हार नाकामी हरे ए। अच्छा, आप मन के आगे ये वीडियो ला देख लो आप। ये वीडियो में बाकायदा अमित बघेल जी खुद गाड़ी में बैठ के आए थाना में। अगर सरेंडर नहीं करना रहितिस तो काबर आतिस ए जगह? एक बात के बात है, लेकिन वो सरेंडर करूँ बोले नहीं, मैं दादागिरी तक को देखा हूँ। में अडिग है। पुलिस प्रशासन। ये वीडियो आप खुद देख लो, वीडियो बनाओ और अपन न्यूज चैनल में बिल्कुल चलाओ। मैं आपसे निवेदन करत हूँ। कइसे धके आवत तेला देखो। कैसे खींचा ताना एकदम, मतलब का बोला मैं, मोला बहुत बुरा लगिसे। बहुत बड़े दुर्भाग्य हरे आम छत्तीसगढ़िया मन बर, जब छत्तीसगढ़ के हक अधिकार के बूता करत हवय, लगातार जल जंगल जमीन कटत हवय, तेला रोकत हवय। रामगढ़ के पहाड़ी, मैं कहना चाहता हूँ हमर हिंदू भाई मन ला, हिंदू शब्द ये कारण कहत हूँ कि कईयो जगह संगठन बने हे हमर हिंदू भाई मन के, रोड में गौ माता रहिथे, तेकर रक्षा करथव, बहुत बहुत धन्यवाद देत हूँ तुमन ला। लेकिन जंगल में हजारों हजारों जीव जंतु, हजारों हजारों गाय गरवा, भैंस, शेर, बघवा, सबो चीज हवय, का ओमन हमर हिंदू देवी देवता के अंतर्गत नहीं आवय? एमे सब हिंदू समाज ला, ओकर मन के भावना ला आहत होना चाहिए, अउ एकर बर बड़े आंदोलन करना चाहिए तुमन ला, काबर कि बहुमूल्य संख्या में वहाँ जीव जंतु मरत हे। अब वहाँ तो हमन हिंदू हिंदू किथन, वहाँ तो रामगढ़ के पहाड़ी, हसदेव जंगल, एमन में तो हमर भाचा प्रभु राम जी वनवास काटे हे, वो जंगल ला काटत हे। कहाँ हव? उठाव, छत्तीसगढ़िया भाई हो, छत्तीसगढ़िया हिंदू मन हा आवाज ला उठाव, नहीं तो आप मन के एखर बाबत के का आगे की रुख रही, तेला बता दो आप मन। ओला तो प्रदेश पदाधिकारी मन तय करही कि का होही, काबर कि हम नहीं बता सकन। आज आप मन जो गिरफ्तारी होई अमित बघेल के, ओला लेकर के आप मन बिल्कुल संतुष्ट नहीं हो। संतुष्ट नहीं हन। जब भैया गिरफ्तारी दे ल आवत त ये का ए दादागिरी जी तुम्हार मन के? जानो मानो तुही मन गिरफ्तार करे हो। अतना दिन ले तो पकड़ नहीं सके हो, जब गिरफ्तारी दे ल आवत त जानो मानो हमन गिरफ्तार करे हन, त इसे टाइप दादागिरी करके भाई मन के कपड़ा ल फाड़त हव, धक्का मुक्की करत हव, काकरो मुड़ी कान ला फोड़त हव। ये कहाँ के हवे? संविधान में अइसने लिखा है? अभी आप ला बता देन कि एमा भी सैकड़ों की संख्या में एमन सेनानी मन मौजूद हावे। एक बार भीड़ आप मन दिखा दी, जितना लोग मन यहाँ खड़े हावे, उतने लोग मन बाहर भी खड़े हावे। बहुत सारे लोग मन आसपास में हावे, भारी संख्या में पुलिस बल तैनात हावे। लेकिन एक सवाल जो छत्तीसगढ़ में चलत रहिसे, कई दिन ले अमित बघेल कहाँ है? अब अमित बघेल देवेंद्र नगर थाना में स्थित जो हावे, वहाँ बैठे हावे, अपन गिरफ्तारी दे बर आए रहिसे, ओकर बावजूद पुलिस वाला मन ओकर संग ऐसना कृत्य करिसे, ऐसना कहना एमन के हावे। आप मन बताइए, अमित बघेल जो गिरफ्तारी रहिसे, ओकर ऊपर आप मन के का राय है? पूरा घटना लेकर के जे मन बतात हावे कि एला राजनीतिक संशोषण करके, मतलब, कहना चाहिए, एक राजनीतिक एला विवेचना करके राजनीतिक कहना चाहिए कि एला एक तरह से राजनीतिक षड्यंत्र करके एला हर अंदर कर दे गे हावे। बताय जाथे कि पुलिस अपन नाकामयाबी अपन ओला दिखात हावे ऐसना करके। पूरा घटना में अपन का राय हे बताइए कमेंट बॉक्स में। मैं हूं कान्हा राजपूत, आप मतलब सीजी भास्कर रायपुर।